Oke, apa kabar? Bale ulang deng kita di Follow Channel. Tapi sebelum lanjut, intro dulu. Kali ini kita mau bikin video tentang Q&A yang kita pe tamang-tamang da kirim pa kita. Kita mau bikin konten ini karena kita pikir dang, apa sih yang kita pe tamang-tamang tahu, yang dorang rasa janggal dang pa kita, dorang mo tanya apa yang kita pe, semacam contoh rupa apa ada yang kita suka atau nyanda, apa ta pe cita-cita, pokoknya bagitu dang, nda laeng daripada laeng mo tanya. Yang pasti dorang pe pertanyaan ini bukan cuma pertanyaan-pertanyaan menjebak, mar pertanyaan-pertanyaan yang biking kita, apa eh, gugup tere kita mo jawab dang. Yang pasti, kalo menurut kita, kita sangat suka kalo ada orang batanya tentang kita. Karna apa? Bukan katu orang nda peduli tentang kita. Mar masalahnya kan, yang pasti sampe skarang kita babiking YouTube, pasti dorang mo tanya kiapa kita beking, karna terinspirasi dari sapa, sampe kita babiking YouTube. Oke, maso jo pa de pe video. Jadi, di sini ada lima pertanyaan yang dorang ada se kirim pa kita di WA. Ini sih semacam rupa segmen Q&A, kalo ngoni mo tau. Ini lima pertanyaan, ada menjebak, ada yang beking kita termotivasi, dan ya, yang laeng-laeng. Oke, maso jo pa de pe pertanyaan, nda usah kita banya mulu lei, karna durasi. Pertanyaan pertama, dari kapan kita so mulai cari cewe? Trus skarang so brapa dang kata kita pe bekas mantan, maksudnya dang. Toh, kalo dari awal kita da cari cewe sih, sebenarnya kita cuma iseng-iseng. Karna kan kita pikir kita masih SD waktu itu, jadi ya, biar umur so apa, mar kan kita katu bergaul deng, nda jarang sih kita bergaul deng tu yang so rupa SMP deng apa. Karna kita bu, kasiang, adoh, orang rumah, jadi jarang, kecuali kalo kita ya masih bocah-bocah, masih main bola di jalan, baru kita kaluar rumah, ta bermain deng dorang dang. Ada wawasan sadiki kita bermain bola dang di situ. Tapi soal ini percintaan, kita bilang bahwa itu pertama kwa dorang ni cuma baku gara to, torang baku gara, kong dorang bilang dang, ya, si ini so da cewe, masa kita nda. Tamang-tamang dang, pas kita lia ada ta pe sudara sih, dia da bawa de pe tamang tu. Sudah pas de pe beso, kong kita apa, bagara pa ta pe sudara, nimbole sebut de pe nama. Rupa bole sto, nga pe tamang itu bole sto se kenalan deng pa kita. Kong dia bilang, "Suka so?" "Iyo." Kong satu kali kita nda apa, bertepatan pas kita baru pulang skola dang. Kong dia mo cari tu ta pe sudara itu. Kita bilang no katu, "Oh, dia di de pe rumah sto." "Oh iyo, bapangge jo, ada dia di dalam." Situ lama-lama kita, aduh, coba jo ta baku sedu, sapa tau dia kase. Ta baku sedu deng ta pe sudara itu dang. Kong dia kase no de pe nomor. Waktu itu kita blum ada media sosial. Kita kira-kira kita baru pegang media sosial, kita so maso kelas 7 SMP. Karna waktu masih SD kita blum so ada HP, mar baru HP-HP apa, si biasa apa. Kong kita cuma ambe dang de pe nomor, kong baku-baku SMS. Sempat sih dia ada tanya, apakah kita dang ada media sosial, mar kita bilang dang, oh, kita nda ada media sosial seperti FB, waktu itu masih booming-booming FB. Jadi itu dang kita pe, kira-kira itu SMP no. Kalo mantan yang kita tau ya, kita sih nimbole sebut brapa. Bukan karna kita banyak mantan atau nyanda dang, mar masalahnya dang katu kita pikir, for apa sih torang katu mo hitung-hitung tu yang pernah, bukang biking luka sih, yang pernah torang se biking bahagia bagitu. Ya, yang penting kan torang so damai-damai, so nyanda ada apa, permusuhan bagitu. Jadi, de pe jumlah kita nimau bilang, malu dang katu. Bukang sombong, bukang sombong. Oke, lanjut pertanyaan kedua. Aduh, ini de pe pertanyaan, kah, bagaimana kita mo bilang? Dia tanya, sapa kita pe maitua? Kita di sini jujur dang, kita bilang bagini, kita masih single sih. Kalo orang sini, torang anak-anak muda di sini, torang ja se apa yang kalo tamang-tamang dari ta pe tamang-tamang dekat, pasti dorang so tau tu kita ja se singkat itu jalur kosong. Blum ada yang isi dang maksudnya. Soalnya kita pikir kita pendidikan dulu, baru kita pe soal itu. Ya, mar kalo ada katu cewek mo badekat, mo bilang apa lagi katu. Jadi ya, si kosong ini, Bu. Jadi kita blum talalu fokus. Kita pikir kita pe pendidikan. Buat apa torang cari cewek, mar kalo tu doi, sedangkan tu doi cuma minta pa orang tua? Bagimana? Malu to? Atau bapinjam pa tamang. Jadi bagini dang, kita katu bukang mo sombong dang, kita kase saran for anak-anak muda skarang, lebe bae torang fokus di blajar. Kalo torang so ada rupa sarjana apa, sudah materi, cewek pasti badekat kase. Mungkin di beberapa daerah beda-beda sih kalo katu mo bacari parampuang bagitu dang. Di sini kita blum sebut sapa kita pe maitua karna kita masih kosong, blum ada. Oke, lanjut pertanyaan selanjutnya. Bilang satu kita pe mantan pe nama yang lama skali jadi deng kita. Kita sorry tu yang da bakirim karna kita nimbole bilang nama dengan apa, kalo depe itu, depe lama yang da jadi deng kita itu ya ada si 5 bulan boleh, itu paling lama. Situ, karna kita kan yang kalo masih apa, pikir-pikir le to, masih SD mo apa. Jadi kita blum boleh bilang dang. Lanjut jo depe pertanyaan selanjutnya yang kaampa. Kok dorang da se kirim ta pe tamang tentang mo batanya dang, kita suka nda pa si ini? Atau kita sebut le ulang depe nama. Kita jujur, waktu kita masih kelas awal-awal masuk SMA, kita ada rasa dang. Mar ya, cuma kwa sebagai teman dekat tu, nyanda apa tu, nda lebe. Jujur, kita pernah suka, mar nanda, ah, bucin kita iko mo pi tanya bagitu, nyanda. Bu, kita tau apa, kalo kita suka, langsung, nda perlu tamba dekat apa. Suka ta langsung, ja langsung-langsung, tapi orang ja main langsung-langsung. Kong serta lama-lama, lama-lama, akhirnya, aduh, bagaimana, kita suka dang. Serta apa, pertama cuma awal baku-baku gara deng salah satu ta pe tamang yang dekat skali deng kita. Mar awal-awal situ kong kita jadi suka dang. Apalagi, doh, pas depe apa, depe pinda bagitu, ah, kong di situ torang suka buka samua, torang pada si, kita lia dulu, cuma suka. Cuma suka. Kalo memang mo jadi pacaran atau menjalin suatu hubungan, itu musti ada kasih sayang. Kalo ada kasih sayang, aduh, berat itu. Jadi, begitu ta pe pertanyaan soal. Pertanyaan selanjutnya, ini pertanyaan ini mo tanya kita ada terinspirasi dari pa sapa dang kita biking YouTube channel ini. Jadi, friend apa kirim, kita kase bilang dang di sini, kita sebenarnya ada iko apa, ada beberapa channel YouTube yang kita ada iko, seperti channel Renaldi Gilbert, Captikus Channel, dengan KZL. Itu no yang menjadi kita biking nang contoh pa dorang dong pe channel. Orang pe cara-cara ba apa. Jadi di situ no, kita terinspirasi dari Captikus Channel, Renaldi Gilbert, deng KZL. Itu tiga no yang terinspirasi. Nah, Opo atau sapa yang bahasa Tabone ini, kita terinspirasi dang pa fans dang. Jadi, sampe situ jo kita pe Q&A, karna kita pikir kalo kita mo balebe, yang pasti ngoni so mo lebe banya pertanyaan, berikut-berikut kita babeking ngoni kase lebe apa dang for kita ini. Jadi, kita ambe jo dari depe inti keseluruhan, keseluruhan ini lima, bahwa kalo yang kita dapa dang, kalo torang mo menjalin suatu hubungan itu, mesti ada materi. Dengan torang memang so ada dang depe apa ya, kalo ta mo bilang nase apa, mesti ada depe, kalo mo minum itu mesti ada depe gelas, nda mungkin cuma tangan. Bagitu dang. Nda mungkin to tu calon torang pe itu makang batu. Biar kasiang, Bu, ngana mo rubus le itu batu, ngana mo se makang, batu no, Bu, mo lombo bagimana? Nda bisa dang. Jadi, kalo masalah terinspirasi, kita terinspirasi tiga, ada dua YouTube dari Nado, ada YouTube dari Timor satu. Gitu. Jadi sampe sini kita pe Q&A. Sampe jumpa di kita pe video selanjutnya. Salam torang samua.